Hia te haʻapiʻiraʻa i te pārahiraʻa mau o te Vārua Maitaʻi, e nō reira i te poʻipoʻi nei, nā Papi Willie ia e ʻōmua mai tā tātou faʻanahoraʻa nā roto i te pure. Ae nō mai tātou mā te miti tō tātou pure. Te Atua tō mātou Metua here. Māuruuru maitaʻi nō te poʻipoʻi ʻāpī ia tā ʻoe e faʻatae faʻahou mai ia mātou nei, nō te vauvauraʻa i tā ʻoe ra parau mau i mua i te aro o te mau taʻata atoʻa e faʻaroʻo mai ra. Nō reira, tāparu ra mātou i te mana o tō ʻoe Vārua Maitaʻi, ʻia pārahi ʻāmui mai i rotopū ia mātou, e hau atu rā i roto ia rātou e faʻaroʻo mai ra i tā ʻoe parau. ʻIa riro teie mau parau ʻei faʻaferuriraʻa, ʻei faʻaitoitoraʻa ia mātou tātaʻitahi, tae noa atu ia rātou tē faʻaroʻo mai ra, i te ʻiteraʻa ē, i vai na ʻoe, e vai ā ʻoe, e a muri noa atu. Nō reira tō mātou tiʻaturiraʻa i teie mahana, ʻua haʻamauhia ia i niʻa iho ia ʻoe, ʻua haʻamauhia ia i niʻa iho i tā ʻoe parau. Noa atu tō mātou huru i te tahi taime, ʻua ʻite rā mātou ē, e Atua aroha ʻoe ia mātou. Nō reira pārahi ʻāmui mai i rotopū ia mātou mai te ʻōmuaraʻa e tae noa atu i te faʻaotiraʻa, ani atu ai mātou ia ʻoe i teie pure, i roto ia Ietu tō mātou Faʻaora mau, e te māraʻa o tā mātou hara. ʻĀmene. ʻĀmene. Māuruuru Papi Willie nō tā tātou pure. Nō reira ʻoutou tē mātaʻitaʻi mai nei, tē faʻaroʻo mai nei tā tātou faʻanahoraʻa i te poʻipoʻi, e faʻahaʻamanaʻo ai tātou tā tātou nūmera niuniu, ʻoutou tē hinaʻaro i te hōroʻa mai i tō ʻoutou mau manaʻo, teie te nūmera niuniu 49 45 59 e 60. E haere tātou i niʻa iho i tā tātou haʻapiʻiraʻa hitu nō teie hepetoma nei, tē faʻahiti nei te poroʻi parau, te haʻapiʻiraʻa, te hōʻē Atua, te faʻaʻore i te hara. E tā tātou ʻīrava tumu nō teie haʻapiʻiraʻa, nō te hepetoma nei, tē faʻahiti ra te Materi, i te pene 28 i te ʻīrava 13 ē, ʻo tē tāpoʻi i tāna hara, e ʻore ia e maitaʻi, e ʻo tei fāʻi rā, e ʻua faʻaruʻe, e arohahia ia. E i muri mai, hiʻo mai na tātou te haʻapaeraʻa, te haʻamoriraʻa a te nūnaʻa ʻĪteraʻera, muri aʻe tō rātou hoʻi faʻahouraʻa mai Papuronia nō te haere atu i Ierutarema, e teie rātou ʻo tē hinaʻaro nei i te faʻaʻāpī faʻahou i tō rātou ʻatiraʻa i niʻa iho i tō rātou Atua. Nō reira, Papi Willie, i roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa inanahi nei, nehenehe ānei ʻoe e review riʻi mai i te haʻapiʻiraʻa, i roto i te Nehemia i te pene 9, mai te ʻīrava 1 e tae atu i te ʻīrava 3, e ʻua riro teie haʻapiʻiraʻa ʻei haʻapiʻiraʻa faʻahiahia roa nō tātou tātaʻitahi. E, ʻoia, parau riʻi mātāmua, ʻia ora na i tō tātou fārerei faʻahou i teie poʻipoʻi ʻāpī. I paraparau na tātou inanahi ra i te parau nō te haʻapaeraʻa māʻa, ʻeiaha haʻapaeraʻa māʻa noa. Te haʻapaeraʻa i te mau mea atoʻa e ʻore e au i mua i te aro o te Atua, nā te reira paʻi ia haʻapaeraʻa e hōroʻa mai te tahi haʻamoriraʻa pāpū maitaʻi i mua i te aro o tō tātou Atua. Nō te mea mai tā tātou i ʻite, e ʻua tāpeʻa-tītī-hia teie nūnaʻa i roto i te fenua Papuronia, i roto i te roaraʻa e 70 matahiti i te maoro. E teie rātou e faʻahoʻihia nei i roto i tō rātou fenua tupuna, ʻoia hoʻi te fenua ʻāiʻa, Ierutarema, mea nā reira mai hoʻi rātou ʻa 70 matahiti nā mua atu i te ʻāfaʻi-tītī-raʻa-hia i Papuronia. E tē hinaʻaro nei te Atua i te haʻapāpū i tō rātou tiʻaraʻa ʻei mau tamariʻi nā te Atua tātarahia mai, mai roto mai i te tītīraʻa, ʻia nehenehe rātou ʻia hoʻi i Ierutarema nō te patu faʻahouraʻa i te hiero, e i muri aʻe i te patu faʻahouraʻa i te hiero, hāmani mai i te mau ʻāua, e te otiraʻa, e aha ia te ʻohipa e au ʻia ravehia e teie nūnaʻa rahi, maoti rā, ʻo te vaihoraʻa ia i terā mau manaʻo tiʻa ʻore i mua i te aro o te Atua, ʻa rave atu ai i te mea maitaʻi, nō te haʻamori ʻāmuiraʻa i te Atua i roto i te parau mau, e te parau tiʻa, tā teie nūnaʻa e au ʻia rave i roto i te manaʻo o te perofeta Ieremia, mea, ʻeiaha Ieremia, Nehemia. I te pene 9 e te ʻīrava 1, tē ʻite ra tātou i ʻō nei ē, ʻua haʻaputuputu maira te mau tamariʻi a ʻĪteraʻera i te 24 nō teie ʻāvaʻe. Nehenehe ia tātou e parau ē, ʻo te hitu rā teie o te ʻāvaʻe i roto i taua matahiti ra. ʻIa parau nei tātou ē, te hitu teie o te ʻāvaʻe, e ʻāvaʻe Tiurai ia, te iʻoa ra, iʻoa ia nō te ʻāvaʻe i topahia e te iʻoa a Tiuta. E nō tātou rā i teie mahana, e ʻāvaʻe Tiurai ia. E tē ʻite ra ia tātou ē, ʻua tiʻa mai te tahi mau taʻata ʻo tei māʻitihia nō te haʻaputuputuraʻa i teie nūnaʻa, e nō te taʻuraʻa i te iʻoa o te Atua, ʻia nehenehe te Atua ʻia pārahi ʻāmui mai rotopū ia rātou, e ʻo tā rātou ia e tītau ra, ʻia ʻore rātou ʻia roaʻa faʻahouhia i te fifi, mai tā tō rātou mau hui tupuna i rave na, maoti rā ʻo te faʻaruʻe-roa-raʻa i te Atua, te tumu ia rātou i ʻāfaʻi-tītī-hia ai i Papuronia. E teie te mea nei, i roto i te mau manaʻo tā tātou e ʻite ra ē, ʻua hinaʻaro teie mau taʻata i te pārahi ʻāmui i roto i te Atua, mā te haʻapiʻihia mai ra rātou ʻia peʻe i te faʻanahoraʻa a te Atua, ʻia iho ai te mea tā te Atua i tītau, i roto i nā tiʻa e piti, ʻoia hoʻi ʻo Etera rāua ʻo Nehemia, nō te haʻapāpū maitaʻi raʻa i te tiʻaraʻa o te Atua i roto pū teie nūnaʻa. E tā tātou ia i paraparau inanahi ra, e mea rahi atu ā te mau manaʻo tā tātou i paraparau. E nō reira, i roto i teie poʻipoʻi nei, e haere ā ia tātou i niʻa i te tahi tumu parau ʻāpī. Māuruuru Papi Willie nō teie review poto noa nā tātou, tō tātou haʻapiʻiraʻa inanahi nei, nō niʻa iho i te haʻapaeraʻa, i te haʻamoriraʻa. E nō reira, Māmī Germaine, haere e tātou i roto i te Nehemia i te pene 9, te ʻīrava 3 nā mua roa nō te faʻahaʻamanaʻoraʻa ia tātou, hou tātou tomo roa atu ai i roto i te ʻīrava 4, e tae atu i te ʻīrava 8 o tā tātou haʻapiʻiraʻa i te poʻipoʻi nei. E faʻahaʻamanaʻoraʻa ia tātou, e te ʻohipa o tei ravehia e rātou, i tō rātou tiʻaraʻa, e ʻua taiʻohia ihora te puta ture a tō rātou Atua a Iehova, e te hōʻē tātua taua mahana ra, e te tahi tātua taua mahana ra, e faʻaʻī ra ia i tā rātou hara, e haʻamori i tō rātou Atua ia Iehova. Nō reira, Māmī Germaine, i roto i te ʻīrava 9, e aha te ʻohipa tā rātou e rave, ʻua ʻāmui mai te mau ʻōpū ʻāti Revi. Ere, i roto i te ʻīrava 4, alors, Néhémie chapitre 9 nous fait rappeler ce qui s'est passé dans le verset 3, e muri mai, e taiʻo mai tātou te ʻīrava 4, tae atu te ʻīrava 8, e tē nā ʻō ra paʻi i reira i te mau ʻāti Revi, ʻo Ietua, ʻo Pani, ʻo Tatamiera, ʻo Tepania, Puni, ʻo Terepia, ʻo Pani, ʻo Tenani, e te tiʻaraʻa i niʻa i te vāhi hāmanihia ra, e ʻua piʻi hua atu ra i tō rātou Atua ia Iehova, e te ʻīrava 5, e te mau ʻāti Revi, ʻo Ietua, ʻo Tatamiera, ʻo Pani, ʻo Hatapinia, ʻo Terepia, ʻo Hotia, ʻo Tepania, ʻo Petahia, nā ʻō ra, ʻa tiʻa, ʻa haʻamaitaʻi i tō ʻoutou Atua ia Iehova e a muri noa atu, ʻia haʻamaitaʻihia hoʻi tō ʻoe ra iʻoa hanahana, e ʻo tei teitei roa i niʻa ē ra e ʻore e tae i te haʻamaitaʻi e te ʻārue. Māmī Germaine, i mua paʻi teie huru raveraʻa o tei faʻatenitenihia i teie pupu taʻata ʻāti Revi, nō te haʻamaitaʻi, nō te faʻateiteiraʻa i te Atua, e ʻia nehenehe te nūnaʻa Iteraera ʻia ʻāpeʻe maite i teie huru raveraʻa, Māmī Germaine, te manaʻo tō ʻoe, i mua paʻi teie faʻanahoraʻa o tei ravehia nō te haʻamaitaʻi i te Atua. Māuruuru terā manaʻo e titiro. Nō te hape te o te emo taʻata ʻāti Revi taiʻohia mai te Nehemia te pene 9 ʻīrava 4 e te 5. Nō te mea e mau pupu taʻata terā tā te Atua e māʻiti mai te haʻamataraʻa mai ki tau tamariʻi Iteraera. i roto i te tau o Mōte. E tae roa mai te, e tae mai i roto i tā rātou faʻahoʻiraʻa mai te Atua ia rātou mai Babulonia i Ierutarema. E parau paʻi tātou mea faufaʻa i te taiʻo o te parau a te Atua. ʻUa riro teie taiʻo i te parau a te Atua, nō te haʻafātata ia ʻoe i peʻe iho i te Atua. Mai tā Ietu hoʻi parau tō te Ioane pene 14 ʻīrava 15, i nā ʻō atu i au haʻapaʻo i tāʻu parau. Te mea ia tā teie mau tiʻa ʻāti Revi taiʻo te parau nā te Atua i roto i teie nūnaʻa. Nō te toru te taime. E toru taime te taiʻo tā. Taua mahana, e parau paʻi tātou, e aha paʻi terā mahana. Mahana tāpati, tā rātou e haʻaputuputu i roto i teie mau arataʻi taʻata. Nō te mea, i roto i teie mau faʻanahoraʻa, ʻua rave te Atua i tāna faʻanaho i roto i teie mau taʻata, ʻia fāriu noa aʻe rātou i niʻa i te parau mau, ʻia ʻore rātou ʻia hara faʻahou mai te mūtaʻa iho o te haereraʻa mai te faʻatītīraʻa i tō rātou mau metua. Teie nei muri mai, ʻua ʻite rātou, ʻua tātarahapa rātou i te mea tā tō rātou mau metua i rave, mai muri iho. E aha te mea tā te Atua i hinaʻaro? Te parau ra i te ʻīrava 6, ʻo ʻoe anaʻe ra ʻo Iehova, nā ʻoe e hāmani i te raʻi i te fenua atoʻa, e nuʻu atoʻa hoʻi ʻoia nō ʻoe. Roto paʻi i te tātararaʻa. Teie nei, teie mau taʻata. ʻUa ʻite rātou tō rātou mau hape, tō rātou oraraʻa e tātāpapa e viri 70 matahiti te ora noa aʻe i Babulonia. Terā anaʻe tōʻu manaʻo i te koro. Māuruuru maitaʻi Māmī Germaine, ha? E Papi Willie, i te pāhonoraʻa, muri mai i te pure roroa a te nūnaʻa nō te haʻamaitaʻi i te Atua, i te taiʻoraʻa i te Pīpīria, taʻa ʻē roa i te ʻāʻamu nō te haʻapaʻo ʻore a ʻĪteraʻera, e ʻitehia i te hōhoʻa pāhonoraʻa mai te aʻoraʻa hau atu i te pure, inaha, tei roto hoʻi i te mau ʻīrava atoʻa i te Pīpīria. Nō reira, ʻia taiʻo tātou i te Pīpīria, Papi Willie, e ʻia ui tātou i te uiraʻa, nā te Pīpīria hoʻi e pāhono. I tā tātou mau uiraʻa. Noa atu ʻo vai te e ui i te uiraʻa, nā te Pīpīria hoʻi e pāhono. Teie nei, Papi Willie, i roto paʻi te roaraʻa o te pure. E teie paʻi mahana, tē vai nei te tahi mau taʻata tē pure nei rātou te roaraʻa o te pure, tē vai nei te tahi mau taʻata poto te pure, teie nei, e aha paʻi te faufaʻa o te roaraʻa, ʻaore rā te potoraʻa o te pure, i roto paʻi teie haʻamoriraʻa, te haʻamaitaʻiraʻa a te Atua, nō te mea, ʻia pure tātou, tē pure nei tātou i tō tātou Atua, nā roto i te Mesia. Teie nei, e aha paʻi te tahi hiʻoraʻa tā ʻoe e nehenehe e hōroʻa mai? Nō te mea, i roto i te ʻīrava 6 o teie pene 9, tē nā ʻō ra paʻi ē, ʻo ʻoe, ʻo ʻoe anaʻe ra ʻo Iehova, nō ʻoe i hāmani te raʻi, te raʻi o te mau raʻi, te nuʻu atoʻa i reira, te fenua, e te mau mea atoʻa i roto ra, e te tai, e te mau mea atoʻa i roto ra, e nā ʻoe anaʻe hoʻi e tīaʻi, e tē haʻamori ra tō te raʻi atoʻa ra iā ʻoe. Teie nei, ʻia taiʻo paʻi tāua i teie ʻīrava 6, Papi Willie, tē nā ʻō ra paʻi ʻo teie ʻīrava, ʻo ʻoe, ʻo ʻoe anaʻe ra Iehova. ʻEre? ʻAita ānei te reira faʻahitiraʻa e faʻahaʻamanaʻo ra iā tātou i te mahana, te mea ʻo tei faʻahitihia i te Exodo i te pene 20? ʻEre? ʻEiaha roa tō ʻoe Atua ʻē atu iāʻu nei. Papi Willie. ʻOia. ʻIa haere mai tāua i roto i te ʻīrava 6, mea pāpū maitaʻi te faʻahitiraʻa manaʻo i roto i te ʻīrava 6, nā ʻō ra paʻi i roto i te ʻīrava 6, ʻo ʻoe, ʻo ʻoe anaʻe ra e Iehova. Nā ʻoe i hāmani te raʻi, te raʻi e te mau mea atoʻa, e te nuʻu atoʻa i reira. Te fenua e te mau mea atoʻa i roto. Te tai e te mau mea atoʻa i roto. E nā ʻoe anaʻe hoʻi e tīaʻi ra. E tē haʻamori ra tō te raʻi atoʻa ra iā ʻoe. Iā ʻoe e Iehova. Teie nei, e aha paʻi tō tātou manaʻo i roto i teie parau nei? ʻIa hiʻo na mai tātou i roto i te Faufaʻa ʻĀpī, e faʻahitihia ra te parau nō Ietu, mai tā tātou i faʻahiti i ananahi ra. Faʻahiti ra tātou i ananahi ra, te parau nō roto i te Ioane i te pene 1, te ʻīrava 1, tae noa atu i te ʻīrava 3. Tē haʻapāpū ra te reira parau, te parau nō Ietu ʻo tei hāmani i te raʻi e te fenua e te tai, ʻere? Teie nei, i ʻō nei, tē nā ʻō ra, nā Iehova i hāmani. Teie nei, tē vai ra ānei te tahi taʻaʻēraʻa, nā Iehova i hāmani, i roto i te Faufaʻa ʻĀpī, nā Ietu i hāmani? ʻAita e taʻaʻēraʻa. Tātou rā teie e faʻataʻa ʻē nei, ʻere? Tano roa iho ā ia te parau a terā pāpā i ananahi ra i faʻahiti mai ē, e hōʻē Iehova. I roto rā i te parau mau, e piti tiʻa ʻo tei topahia te iʻoa ē ʻo Iehova. Ia tātou i te parau. Tāmata tātou i te hiʻo mai, nā roto i te parau a te pāpā, a hiʻo na i roto i te Ieremia i te pene 23, e te ʻīrava 5. E te 6. E ʻīrava 5, e te ʻīrava 6 atoʻa. Tāmata tātou i te hiʻo i teie parau, nō te haʻapāpūraʻa paʻi tō tātou tiʻaraʻa ē, ʻo vai paʻi teie Iehova e faʻahitihia nei i ʻō nei. Tano roa iho ā ia terā manaʻo, tā te pāpā e faʻahiti ra, hōʻē Iehova, i roto i te parau mau, hōʻē Iehova, e piti rā tino, e tiʻa ra i roto i teie parau nei. ʻIa haere mai tātou i roto i te ʻEtētiera i te pene 23, e te ʻīrava 5. Nā ʻō ra teie manaʻo nei ē, tē nā ʻō mai ra ʻo Iehova. ʻO vai teie Iehova mātāmua e faʻahitihia ra i ʻō nei? Te Metua ia. Papi Willie, i roto i te puta Ieremia, ʻere ʻEtētiera. ʻĒ, Ieremia. I roto i te puta Ieremia, te pene 23, e te ʻīrava 5. Tē nā ʻō mai ra hoʻi Iehova. ʻO vai teie Iehova? Te Metua ia. Inaha, tē fātata mai ra te tau e haʻaputu ai au i te tahi ʻāmaʻa parau-tiʻa nō Tāvita. ʻO vai terā ʻāmaʻa parau-tiʻa nō Tāvita? ʻO Ietu ia. E e riro hoʻi te hōʻē taʻata ei ariʻi. ʻO vai terā taʻata ʻo tei riro mai ei ariʻi? ʻO Ietu ia. E tē haʻapaʻo hoʻi i te parau maitaʻi. ʻO vai terā taʻata ʻo tei haʻapaʻo i te parau maitaʻi? ʻO Ietu ia. E tē faʻatupu hoʻi i te parau au, e te parau-tiʻa i te fenua nei. ʻO vai terā e haʻatupu ra i te parau au, e te parau-tiʻa i te fenua nei? ʻO Ietu ia. ʻIa tae i tōna ra tau, e ora ia ʻo Iuta. E pārahi noa hoʻi ʻĪteraʻera mā te ora. E teie hoʻi te iʻoa e maʻirihia nōna, ʻo Iehova, tā tātou parau-tiʻa. Nā vai e parau ra ē ʻo Iehova tā tātou parau-tiʻa? Nā te Metua, terā ia Iehova mātāmua i niʻa. Nō reira, tē haʻapāpū ra tātou i teie taime nei, i te parau nō te Metua, e te parau nō te Tamaiti, hōʻē ā tō rāua iʻoa. Mai te peu ē, ʻua ʻitehia mai te iʻoa ʻo Iehova i roto i te anotau o te Faufaʻa Tahito, ʻaita te parau nō Ietu i ʻitehia i roto i te Faufaʻa Tahito. ʻUa ʻite-noa-hia te parau nō Ietu i te taime ʻoia i fānauhia ai. Terā ia tā tātou e ʻite ra i roto i te Mataio i te pene 1, te ʻīrava 21. Terā parau e nā ʻō ra ē, ʻua hōroʻahia mai hoʻi te hōʻē tama nā tātou, e tā ʻoe ia e maʻiri atu tōna iʻoa, ia Ietu, e faʻaora hoʻi ʻoia i tōna ra taʻata i tā rātou hara. Nō reira, mea māramarama te Pīpīria, mai te peu ē, e faʻaea tātou i niʻa iho i te Pīpīria, mai te peu ra e haere tātou, e hahi ʻē tātou i rāpaeʻau, e ō mai ia tō ʻoe manaʻo, e ō atu tōʻu manaʻo, e ō mai tō tātou manaʻo, e hemo roa hia atu te parau nā te Atua e tītī. Nō reira, tātou te mau taeaʻe e faʻaroʻo mai nei, te mau hoa here, ia taiʻo tātou i tā tātou Pīpīria, nā te Pīpīria hoʻi e hōroʻa mai te pāhonoraʻa o te manaʻo hōroʻahia atu i roto i te Pīpīria. Nō reira, terā paʻi ia te tahi manaʻo, nō niʻa iho i teie parau, i roto tā tātou i te mea nei, i roto i te Nehemia, pene 9 e te ʻīrava 6. Māuruuru, Papi Willie, ā? Mami Germaine, i te tuaʻana mātāmua o te pure, tē haʻamaitaʻi nei te nūnaʻa i te Atua, e tōna iho ra iʻoa. E i te peu Hepera, e ʻere i te iʻoa o te taʻata mea piʻi noa hia, e ʻitehia ra tōna tiʻaraʻa. E nō reira e mea faufaʻa ia ʻārue i te iʻoa o te Atua, e tē faʻaʻite ra hoʻi te reira i tō te ao nei ē, e iʻoa te au ia ʻāruehia, e ia faʻahanahanahia. Teie nei, Mami Germaine, ʻo te iʻoa tei poiete i te ʻunivera, e ʻōmua pure ia nō roto i te haʻamoriraʻa a te Atua Poiete, e ʻoia te faʻaora i te mau mea atoʻa, e te au te faʻahitiraʻa a Nehemia, e nō te pūʻoiraʻa i teie faʻahitiraʻa tā Nehemia, Mami Germaine, e haere roa tāua e hiʻo, e aha rā tā Pauro i faʻahiti i te Torota i te pene 1 i te ʻīrava 16, e te ʻīrava 17. À Colossiens chapitre 1, verset 16 et 17 à la page 1090 de la Bible tahitienne. E tē nā ʻō ra te ʻīrava mātāmua o te ʻīrava 16 ē, i te pene mātāmua, nāna hoʻi hāmani i te mau mea atoʻa nei, ʻo tō te raʻi o te fenua, ʻo tei ʻite ai ia hiʻo ra, e ʻo tei ʻore i ʻitea, te feiā torono, e te feiā hau, e te hui ariʻi, e te feiā mana, e mea hāmani anaʻe hia ia e ana, e nōna anaʻe, e te ʻīrava 17, e ʻōmua hoʻi ʻoia i te mau mea atoʻa nei, e ʻoia te mau i te mau mea atoʻa nei. Ere? Mami Germaine, mea raraʻa mai te faʻahitiraʻa a Pauro tō Torota, nō te haʻapāpūraʻa ia tātou ē, ʻātīrā na tātou i te faʻatururū i tō tātou feruriraʻa, e tō tātou mau manaʻo. E hoʻi mai tātou te pāpaʻiraʻa moʻa, nā te pāpaʻiraʻa e faʻahiti, e haʻapāpū, e haʻamāramarama i tō tātou feruriraʻa. Mami Germaine. Tātara mai ra Papa Vili i teie parau, i roto ia Ieremia. E tātara atoʻa mai ra ʻoe i teie parau te Torota i te pene 1 ʻīrava 16, 17. E te parau ra i te ʻīrava 17, e ʻōmua hoʻi ʻoia i te mau mea atoʻa nei, ʻoia te mau, te mau mea atoʻa nei. Te parau atoʻa ra a Ietu, te Ioane te pene 10 ʻīrava 30. E aha tā Ietu parau, ʻo vau e tāʻu Metua, hōʻē ia. Te parau atoʻa ra a Ioane 1 te pene 5 ʻīrava 7 e te 8. Te parau ra ʻo Ioane ʻāpōtetoro. Taua toʻotoru ra hoʻi hōʻē ia ia. Te Metua, te Metua vārua maitaʻi. Mai te peu ʻua tono mai te Atua i tāna tamaiti i te ao. Te parau atoʻa ra toru, taua toru nei hoʻi, e te ao nei ia i te parau hōʻē, te vārua te pape te toto, mea matara mai te parau. E nei, e aha te mea tā tātou e pāhono? Hōʻē Atua, hōʻē tōna iʻoa. ʻAita atu e faʻahou muri mai, nō te mea ʻua faʻaʻite te Atua tōna iʻoa, vau te Atua parau mau, ʻaita atu e. E aha atu ai tā tātou e tūtava faʻahou. Manaʻo ra te tahi mau taʻata i te rātou mau faʻaroʻo ʻē, ē. Nā mātou te Atua, tei ia mātou ra te parau mau. ʻAita tātou nā reira i te parau. Nō te mea nā vai te parau mau? Nā Ietu, ʻōna nā te ia tā tātou e peʻe, ʻaita atu e. Nei anei. Te parau ra o te Torineitia 1 te pene 8 ʻīrava 6. ʻĀreʻa ia tātou nei, hōʻē roa ia Atua, ʻo te Metua nō reira mai te mau mea atoʻa nei, e nōna hoʻi tātou, hōʻē hoʻi Fatu, ʻo Ietu Metia, nāna te mau mea atoʻa nei, e nāna atoʻa hoʻi tātou. Nā hea atu ai ia tātou i te parau Claude. Parau mau, e rave rahi te mau parau atoʻa tā te Atua e parau i roto i te tamariʻi tereraʻa, ʻāfaʻiraʻahia mai i Ierutarema, e aha tā rātou piʻiraʻa i mua i te Atua. ʻUa rave rātou hōʻē faʻanahoraʻa, ʻia tāhōʻē rātou i teie parau. Nā Pauro hōʻē parau te Torineitia 1 pene 12, terā pene parau tāʻatoʻa. Parau atoʻa Ietu te Ioane pene 17, terā pene parau tāʻatoʻa. ʻIa riro rātou e hōʻē mai ia tāua e hōʻē atoʻa. Teie nei, hōʻē iʻoa, hōʻē Atua, hōʻē faʻaroʻo, hōʻē papetito. Terā noa tōʻu manaʻo. Māuruuru, ā? Papi Willie, i roto i te ʻīrava tā ʻoe e taiʻo mai ra i te Ieremia, te pene 22, ʻīrava 5, ā? E te 6, 23, ʻere? E tē haʻapāpū atoʻa nei ʻo Hepera, Hepera i te pene mātāmua, i te ʻīrava 1 e tae atu te ʻīrava 2, e nehenehe atoʻa tātou e hiʻo mai i te ʻīrava 3, ā? Tē nā ʻō ra paʻi te pene mātāmua, te Metia i te haereraʻa mai, mai ʻō mai i te Metua ra. E ʻore e tiʻa ʻia faʻaauhia i te mau merahi. Teie, te ʻīrava mātāmua o teie pene parau, tē nā, faʻahitiraʻa Hepera, chapitre 1, chers amis, verset 1 jusqu'au verset 3. Tē nā ʻō ra paʻi ē, ʻo te Atua ʻo tei parau riʻiriʻi mai i mūtaʻa iho ra. E rave rahi te huru o te parauraʻa mai i te feiā tupuna i te mau perofeta. ʻĪrava 2, ʻo tei parau mai ia tātou i teie nei ʻanotau hopeʻa i te Tamaiti, ʻo tei haʻapaʻohia e ana ei fatu nō te mau mea atoʻa nei, e ʻua hāmani hoʻi ʻoia i nā ao atoʻa nei iāna. ʻĪrava 3, ʻo tei ʻanaʻana hoʻi ʻoia o tōna ra hanahana, ʻo tei hōhoʻa mau ia nōna iho, e te mauraʻa hoʻi i te mau mea atoʻa nei i tāna ra parau mana, oti aʻera tā tātou hara i te tāmāhia e ana iāna iho ra, pārahi ihora i raro i te rima ʻatau o te mana i te vāhi teitei ra. E te ʻīrava 4, e maitaʻi hau ē hoʻi tōna i tō te mau merahi, mai te iʻoa i noaʻa iāna hau ē i te maitaʻi i tō rātou ra. Teie, nō te tūʻatiraʻa i teie manaʻo tā roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa, nō te mea tē haʻamaitaʻi e tē ʻārue nei te mau nūnaʻa ʻĪteraʻera, e te mau taʻata, nā roto te faʻateiteiraʻa e te faʻaitoitoraʻa te nūnaʻa a te Revi, nō te haʻamaitaʻi i te Atua, nō te haʻamori i tō tātou Atua tei poiete te ao, e te mau mea atoʻa e vai nei niʻa iho. E tē faʻahiti ra te Hepera i te pene 4, i te ʻīrava 3, Papi Willie, ʻo tātou hoʻi e faʻaroʻo nei, e ō ā ia i te faʻaearaʻa o te Atua, e tāna hoʻi i parau ra ē, tapu ihora vau i tāʻu riri ra, e ʻore roa rātou e ō i tāʻu ra faʻaearaʻa, oti noa aʻe te mau ʻohipa mai te mātāmua mai ā o teie nei ao. Teie, ʻua riro teie nō ʻīrava nei ei haʻapāpūraʻa ē, Ietu, i vai na Ietu. I vai na te Atua, i vai na te Vārua Maitaʻi, e vai nei, e vai ā. Teie, e aha paʻi tō tātou feruriraʻa, e aha ia, Papi Willie, nō te mea, i roto i te Pīpīria, te parau moʻa, ʻua mea māramarama maitaʻi, ʻia taiʻo maitaʻi ana e tātou, e nā vai e arataʻi haʻamāramarama ai tātou, nā te Vārua Maitaʻi. Papi Willie. E parau manaʻonaʻo te parau ā, mai te peu e haere noa tātou e ʻaita e faʻanahoraʻa mai ʻō mai te Vārua Maitaʻi ra. Te auraʻa ʻaita ia tātou e haʻamauri i tō tātou tiʻaraʻa i roto i te parau nō te Vārua Maitaʻi. Nō te mea, tē parau ra ʻo Ietu i te tahi taime i muri i tōna revaraʻa, tē nā ʻō ra paʻi ʻo Ietu e mea maitaʻi aʻe au te reva ē, nāʻu ia e tono mai te Vārua Maitaʻi, e pārahi te Vārua Maitaʻi i roto pū ia ʻoutou, e tae noa atu i te hopeʻaraʻa o teie nei ao. Te mau mea atoʻa tā tātou e rave nei, te Vārua Maitaʻi terā e tauturu mai ra ia tātou, nō te haʻaparareraʻa i te parau nā te Atua i roto pū i te mau nūnaʻa atoʻa e pārahi ra te taʻata nei. Teie tātou i teie mahana, ʻaita atu tā tātou e hororaʻa, maoti rā, e haere tātou i roto i te mea tā te Atua i tītau ia tātou ʻia ora. I roto ia i terā manaʻo tā ʻoe e faʻahiti mai ra i au nei, i roto i te Hepera, tā tātou e ʻite ra, teie mea faufaʻa rahi ʻia ʻite mai tātou i te manaʻo o te Hepera i roto i te faʻahitiraʻa manaʻo, ʻo tei tupu mai i roto i te parau pāpaʻihia. ʻIa hiʻo na mai tātou i roto i te Hepera i te pene 1, te ʻīrava 1. Nā ʻō ra paʻi, nē ʻo te Atua tei parau riʻiriʻi mai i mūtaʻa iho ra, e rave rahi te parauraʻa mai i te feiā tupuna, e i te mau perofeta. E aha ia te auraʻa? Terā mau tupuna tō tātou, ʻeiaha tō tātou te nūnaʻa māʻohi. Te tupuna o te mau taʻata ʻĪteraʻera i terā ra tau. Nā te Atua i paraparau ia rātou, tō rātou mau tupuna, e tae noa atu i te mau perofeta. Teie, e aha rā te ʻohipa ʻo tei ravehia i niʻa iho i teie mau taʻata, maoti rā, ʻo te hāmani-ʻino-raʻa ia i teie mau taʻata ʻo tei faʻaʻite i te parau nā te Atua i mua i tō rātou mau tupuna. ʻIa tae mai tātou i roto i te ʻīrava 2, tē nā ʻō ra, ʻo tei parau mai ē ia tātou i teie ʻanotau hopeʻa, i te vai. I te Tamaiti. Te auraʻa, ʻua faufaʻa rahi ā ia te parau nō te Tamaiti i teie tau tā tātou e ora nei, ʻeiaha nō te mea tē faufaʻa ʻore ra tātou i te parau nō te Metua. ʻAita, nō te mea, te parau nō te faʻaoraraʻa i teie nei ao, te toto ʻo tei maniʻi i niʻa i te tātauro i Kalivari, e ʻere nō te Metua, nō te Tamaiti rā. ʻEiaha nō te mea tē tuʻu ra tātou i te parau nō te faʻaoraraʻa i rāpaeau ā i te Metua. Nō te mea rā, hōʻē ā tā rāua ʻōpuaraʻa, e tā rāua ʻōpuaraʻa maoti rā, ʻo te faʻaoraraʻa ïa i te feiā ʻo tē hinaʻaro i te Atua, ʻia haʻamori maitaʻi i te Atua. ʻIa au i teie manaʻo tā Pauro e pāpaʻi ra i roto i te Hepera, ʻo tei parau mai ïa ia tātou i teie ʻanotau hopeʻa i te Tamaiti, ʻo tei haʻapaʻohia e ana ei fatu nō te mau mea atoʻa nei, e ʻua hāmani hoʻi ʻoia i nā ao atoʻa nei iāna, ʻoia hoʻi ia Ietu. Nō reira, tē tītau ra te Pīpīria ia tātou i teie mahana, mai tā tātou i faʻahiti inanahi ra. Faʻahiti ra tātou inanahi ra i te parau nō te ʻApotarupo i te pene 14, i te ʻīrava 6. ʻIa au i terā manaʻo e parau ra e haʻamori i ʻīrava 6 e te ʻīrava 7, ʻīrava 7 ra. Nā ʻō ra te parau, e haʻamori ʻoutou iāna, ʻo tei hāmani te raʻi e te fenua e te tai, e te mau pape pihaʻa ra. Teie mahana, tē tītau ra te Atua i te taʻata, ʻia haʻamori ia Ietu Metia. E tē haere nei, te tahi mau manaʻo taʻa ʻē, ʻaita ïa tāʻu e faʻahiti ra, ʻua taiʻo ïa au i te reira parau nō roto mai tā rātou veʻa. E taiʻo rā vau nā roto i te reo Farāni, ʻua riro paha ʻua faʻaroʻo ʻē mai nei ʻoutou i teie parau. Nā ʻō ra paʻi terā parau nā roto i te reo Farāni ē, adorer Jésus-Christ est un acte d'idolâtrie. Mea paʻi paʻi teie parau. Nō te mea tē haere ra ïa teie parau e aro i te mea tā te Pīpīria e parau ra. Adorer Jésus-Christ est un acte d'idolâtrie. Mea, nā hea tātou, tātou paʻi i teie mahana, e faʻaroʻo na tātou i teie mau parau, i tāna tātou e māuiui, iāʻu ʻoia, tē māuiui roa, nō te mea, tē faʻahahi ra te tiaporo i te manaʻo o te taʻata, ʻia ʻore ʻia haʻamori i te Atua. E i roto i te ʻApotarupo i te pene 14 i te ʻīrava 7, tē tītau mai ra te Atua iā tātou ʻia haʻamori tātou iāna, ʻo vai ʻōna, ʻo Ietu ïa, ʻo tē hāmani te raʻi e te fenua, e te tai, e te mau papa i pihaʻa ra, tā paʻi te manaʻo. Māuruuru, Papi Willie. E nō te pūʻoi, e nō te tūʻatiraʻa, Māmī Germaine, i niʻa iho i te faʻahitiraʻa a Papi Willie, te faʻahitiraʻa o Pauro te ʻOhipa i te pene 27, Māmī Germaine, i te ʻīrava 28. Alors, Actes chapitre 17, verset 28, à la page 1025 de la Bible tahitienne. Tē nā ʻō ra te ʻīrava 28 ē, nōna hoʻi tō tātou ora, e i haere ai, e i parahi ai hoʻi, mai tā vetofanu o tō ʻoutou mau rohipehe, i e parau mai ra ē, e tamariʻi atoʻa tātou nāna. ʻEre, e ʻati te manaʻo tōʻu ē, Māmī Germaine, i mua i te faʻahitiraʻa tā Pauro, ʻere, nō te haʻapāpūraʻa iā tātou ē, te parau nō te Metia, i tā tātou e nehenehe e faʻataʻa ē, e te Metua. E tae noa atu i te Vārua Maitaʻi, Māmī Germaine. E, parau mau roa te koro tāʻu e taiʻo mai ra teie parau. Nōna hoʻi tō tātou ora i haere ai, i parahi ai hoʻi mai tā vetofanu o tō mau rohipehe, i parau mai ra ē, e tamariʻi atoʻa tātou nā te Atua. Parau mau roa. E tamariʻi anaʻe tātou nā te Atua. E te parau ra Tito te pene 1 ʻīrava 2, ʻia noaʻa te tiʻaturi te ora mure ʻore, i tā te Atua tā te ʻore e tiʻa ʻia haʻavare i parau mai, hou teie nei ao ra. Te parau ra ʻo Papa Viri, taiʻo mai, mea, nā he parau, te taiʻo mai ra Papa Viri i terā parau, parau Farāni. Te haʻafaufaʻa ʻore nei teie mau feiā, nō te tiʻaraʻa o te Metia. ʻO ʻoia anaʻe te ʻēʻa, te parau mau, te ora, ʻo ʻoia anaʻe te tae te taʻata i pihaʻi iho tōna Metua e te raʻi. ʻO te mea, e rave rahi te mau parau mau atoʻa i haʻapiʻihia mai iā tātou teie mahana, tae noa atu teie mau ʻĪteraʻera i roto iā Ierutarema. Nō reira, te parau ra, te parau nā te Atua, e haʻapaʻo tāʻu mau ture, haʻapaʻo tāʻu mau haʻapaʻoraʻa, haʻapaʻo tōʻu reo, e tāʻu parau ʻia ora ʻoutou. E haʻapaʻo tāʻu tāpati, e haʻapaʻo tāʻu mau peu, e maitaʻi ïa ʻoutou iāʻu. Mea rahi te mau faʻaueraʻa tā te Atua e faʻaue mai ra iā tātou i teie mahana. Te parau ra ʻo Roma i te pene 12, ʻīrava 12. E ʻoaʻoa i te tī, e faʻaoromaʻi te pohe, tāmau ʻana mai te reira i te pure. Mau mea ïa i tupu i roto i te tamariʻi ʻĪteraʻera, faʻahoʻiraʻahia mai rātou i Ierutarema. Tātou i teie mahana, Claude, hōʻē ā huru faʻanahoraʻa. ʻA tāmau, ʻa mau pāpū mai teie i tupu i roto i te Mātaio pene 24, ʻīrava 13, ʻa mau pāpū e tae noa i te hopeʻa, ʻo tē ora ïa. E aha atu ai e te mea tā tātou e rave nei. E parau pinepine ana te parau papaʻi iā Pauro, iā Ietu te pure, ʻa pure, e ani te Atua, tuturi raro. E tē nā ʻō ra Ietu te Roma, i Roma. Ioane pene 15 ʻīrava 7, ʻati mai ʻoutou iāʻu. ʻAti atoʻa atu vau iā ʻoutou. ʻIa vai mai te tāʻu parau i rotopū iā ʻoutou, e ani, hōroʻahia mai. ʻAita ʻōna e piripiri mai ra iā tātou. Te ʻere ra tātou. Pauro, mau ʻohipa i tupu i roto i te tamariʻi ʻĪteraʻera. ʻAita rātou i ʻahu, mea i ʻere te māʻa, ʻaita i ʻere te pape, ʻaita i ʻere te ʻahu. E ana Atua, ʻua faʻaea noa te Atua tāmarumaru noa mai iā rātou i niʻa i te ata. E pō atu, e ao atu, pō atu, e ao atu. E tātou teie mahana. Te parau ra Ietu i te Mātaio pene 28, ʻīrava 20, tei pihaʻi iho noa iā ʻoutou, e tae noa i te hopeʻa o teie nei ao. Te reira. Māuruuru, māuruuru. Nō reira, Papi Willie, tē faʻahiti nei tā tātou ʻīrava 7 i te Nehemia te pene 9, ha? Tē faʻahiti nei i te ʻīrava 7 e te ʻīrava 8, Néhémie chapitre 9, verset 7 et 8. Tē nā ʻō ra te ʻīrava 7, ʻo ʻoe te Atua, e Iehova, ʻo tei maʻiti iā Aperahama, e nā ʻoe ʻoia i arataʻi mai, mai Ura mai, e ʻo te Tarataio, nā ʻoe i maʻiri i tōna iʻoa iā Aperahama, ʻīrava 8, e ʻua ʻite atu ra ʻoe i tōna ʻāʻau i te hāvare ʻore i mua i te aro ra, e ʻua faʻaau i te faufaʻa iāna, e ʻua hōroʻa mai ʻoe i te fenua o te ʻāti Tanaana, e tō te ʻāti Heta, tō te ʻāti Amori, te Pereti, e tō te Iepuai, e te Teretati, e nāna e hōroʻa mai i te fenua ra o Tanaana nō tōna rau huaʻai, e faʻatupu ʻoe i taua parau ra nā ʻoe, nō te mea e parau ia tā ʻoe. Papi Willie, i mua paʻi teie faʻaauraʻa tā te Atua i hōroʻa i roto i te pupu taʻata, i roto i te mau arataʻi, iā tātou i teie mahana, ʻua arataʻi te Atua iā ʻĪteraʻera nō te haere i Tanaana i te fenua. E teie mahana tē arataʻi nei te Atua iā tātou, feiā atoʻa ʻo tē hiaʻai, ʻua tē ani manihinihia nei ʻoutou pāʻatoʻa, ʻia haere mai i te Atua ra, e nāna e arataʻi iā tātou i Tanaana i te raʻi. E terā te fā e tītauhia ra e te hinaʻaro o tō tātou Atua, e Papi Willie, i teie mahana nei. ʻEiaha paʻi ʻia moʻehia iā tātou ē, i roto i te anotau tahito, tō te Atua tātararaʻa mai i tōna pupu taʻata i muri aʻe i te faʻatītīraʻa i ʻAifiti. I muri aʻe i te faʻatītīraʻahia te pupu taʻata o te Atua i ʻAifiti i roto i te roaraʻa 430 e te ʻāfa matahiti, te maoro. Hōʻē ā autāraʻa tā te mau taʻata ʻĪteraʻera i te fenua i ʻAifiti, e tā te mau taʻata a Iuta, ʻĪteraʻera atoʻa i te fenua nō Papuronia. Hōʻē ā autāraʻa, parau mau, e tau ʻē tō te tahi, e tau ʻē tō te tahi. ʻEiaha rā ʻia moʻehia iā tātou ē te Atua, hōʻē Atua mai tā tātou e paraparau noa nei, e hōʻē manaʻo tō te Atua, maoti rā, te faʻaoraraʻa i tōna pupu taʻata i roto i te tītīraʻa. I roto i te anotau tahito, e faʻahaere tātara mai te Atua i tōna nūnaʻa, iā ʻĪteraʻera, mai roto mai i te tītīraʻa o ʻAifiti, e faʻahaere haʻaparahi iāna i roto i te hōʻē fenua, e nā te Atua i faʻaineine i tō fenua ra nōna, ʻoia hoʻi te fenua i Tanaana. Teie mahana, tē piʻi atoʻa nei te Atua i tāna mau tamariʻi, ʻia faʻaineine nō te tomoraʻa i Tanaana. ʻEiaha rā teie Tanaana, mai tā te Atua i ʻāfaʻi mai iā ʻĪteraʻera i muri aʻe i te tītīraʻa, teie rā Tanaana e vai ra i pīhaʻi iho i te Atua i roto i te pātireia o te Atua. Te reira te Tanaana tā te Atua e tītau ra iā tātou i teie mahana, mai te peu ē e parahi tātou i reira, auē te ʻoaʻoa ē. E te tītauraʻa ia tā te Atua e tītau ra iā tātou i teie mahana. ʻIa nehenehe tātou ʻia haʻamori i te Atua, te Atua e ʻaita atu te Atua e au i haʻamorihia, maoti rā, te Atua nāna i hāmani i te raʻi e te fenua e te tai, e te mau mea atoʻa. Nō reira, parahi mai ra i niuniu tā tāua. Allô. E, ʻia ora na. Allô, haʻapūai mai. E, ʻia ora na. Mea māuruuru, ʻaita e faʻaroʻo mai te ʻia. ʻAita e mahara. ʻAita e faʻaroʻo ra? Mea huru. E, mea tiro. Tā ʻoe mea, tā ʻoe mini, tā ʻoe mini, papa. Tāpiri, ʻia pio tō hā, ʻia paraparau. E. E. Te reira. Te reira. Te reira. E, ʻia ora na mai te fare. E, ʻia ora na. E, ʻia ora na, mau parau tā te parau mai nei. Parau nō te oraraʻa e te Atua, te faʻanahoraʻa, te au tō te Atua hinaʻaro. E tahi noa parau tāʻu hinaʻaro ra e ʻaita vau e māramarama. Te parau tā Mami Sandman parau ra. I he fata e te Atua e ʻo Ietu. E parau pāpū terā. Tuahine, tāʻu ʻaita e māramarama. Terā paʻi te mea e parau e, ʻaita te ture e faʻaora. ʻAita vau e māramarama terā. Nō te mea, ʻua pāpaʻihia. Nā te ture, haʻapaʻo te ture, e ora ai. ʻO Ietu te parau ra, te tamaiti a te Atua. Te parau ra ʻōna i te taʻata ʻāpī. E hinaʻaro i taua oraraʻa. Haʻapaʻo i te mau ture. ʻEiaha hōʻē ture, te taʻatoʻaraʻa te ture. Teie, te parau ra te tahi e, ʻaita te ture e faʻaora. E, i roto i Taratia i te pene maha ʻīrava maha, te parau ra, tae aʻe ra i te hōʻē tau mau ra. ʻUa tono mai ia te Atua i tāna tamaiti. Nā te vahine i fānau, fānau raro aʻe i te ture. ʻEiaha i niʻa aʻe i te ture. Nā raro aʻe i te ture, faʻatura i te ture. E faʻaorahia te feiā i haʻapaʻo i te ture. Maitaʻi roa ai tātou, tamariʻi tāvai. ʻUa hape paʻi terā pāpaʻi, nā ʻaita te ture e faʻaora. E, faʻaoti ʻoe i tō ʻoe manaʻo, faʻaoti ʻoe i tō ʻoe manaʻo. E, tāʻu paʻi ia manaʻo. E. Nō te mea te pāpaʻi, mea taʻa maitaʻi. E, i roto i te Māreto i te pene 12, ʻīrava 28, 28. Te pāhono ra ʻo Ietu i te taʻata pāpaʻi parau. Te ani ra ʻōna, e aha te parau hau i te ture. ʻUa tiʻa mai hōʻē taʻata, ʻo Ietu. Nā ʻō atu ra ʻo Ietu, teie te parau hau i te ture. ʻA faʻaroʻo mai e ʻĪteraʻera, ʻĪteraʻera tātou, tātou teie tau. Terā ʻo ra ʻo Ietu e, te ture ʻo Iehova. E te parau ra ʻo Ietu, hōʻē Iehova, e ʻere piti. Nō te aha te parau e, e ʻere piti. E haru nei te taʻata i te tiʻaraʻa o te Atua ʻo Iehova. E māramarama mai te tā ʻoe vāhi faʻahiti ana nei ra. E, mea te parau ra ʻaore i muri muri ʻoutou e, ʻaita te ture e faʻaora. Te haʻapiʻiraʻa ia. Nā te vāhi e tāʻu peʻapeʻa ra e, ʻua pāpaʻihia paʻi i roto i te Pīpīria. E remi te reira mai tāʻu e tātara. Nō reira. Faʻahaere, faʻahaere tō ʻoe manaʻo. Faʻaroʻo te parau e tātira ʻoe parau ra. ʻUa parau Ietu, ʻaita vau i haere mai i roto i te ao e faʻaʻore i te ture, e mau perofeta, e faʻatiʻa rā. E mou te raʻi e te fenua, ʻāreʻa te hōʻē iota o tāʻu nei ture, eʻita e mou. Nō te aha ʻua mou te taʻata, ʻua mou te fenua, e te ture ʻaita? Nō te mea ʻo te Atua te ture. ʻO te Atua hoʻi te ture. Nō te aha paʻi te taʻata e taui ē? Tuahana ora. I roto i te Philipi te pene 2. Ha? Philipi te pene 2, ʻīrava 21, tē parau ra, te taʻata paʻi, e ʻimi nei ia i tō rātou hinaʻaro, ʻaore rā Ietu Mesia. E nei Atua o papahia. Te haʻapaʻo maitaʻi, te haʻapaʻo tā tātou parau, ʻia riro mai te hōʻē piti ua teitei, papahia. E tātahi e tāua e taʻata, te mea mau. Tēnā ora, tei toʻetoʻe, tei veʻaveʻa, e rāveʻa tā te Atua. Are atu pūmana, a te tā te Atua e rāveʻa. Te reo nō tāu. Pani ai au tō, ka māmana mai. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi ia, Papi Willy. Te miti. Teie nei, nā roto nei au e faʻatiti e horo i te manaʻo, ia nō te mea ē, ʻia haʻapaʻo tātou i te ture, eʻita te Atua e faʻaora ia tātou. ʻO ia. ʻUa tano iho ā te manaʻo tā ʻoe e faʻahiti ra. ʻEiaha tātou e parau ē, nā te ture tātou e faʻaora. Nā Ietu tātou e faʻaora. ʻO Ietu o tei pohe nei ki tātou ro, pauroa o te mau mea atoʻa tā ʻoe e rave i roto i tō ʻoe oraraʻa, eʻita te ture e faʻaora ia ʻoe. Te ture, terā ia tā perofeta, tā te ʻāpōsetolo Paulo e parau ra i roto i te Galatia, Galatia i te pene 3 e te ʻīrava e 24. Nā ʻō ra, riro atu ra te ture ei ʻorometua e arataʻi ia tātou i te Mesia ra. Tē taʻa ra ia ʻoe, tē faʻaroʻo mai ra ʻoe i te parau. Te ture, ʻaita tāna ʻohipa e nehenehe e rave, maoti rā ʻo te faʻaʻiteraʻa mai ia ʻoe, ʻua hara ia ʻoe, e te arataʻiraʻa ia ʻoe i te Mesia ra, ʻia faʻatiʻahia tātou i te faʻaroʻo. Terā tōʻu parau ra. E faʻahope roa i te manaʻo. Nē. Faʻatiʻahia tātou i te faʻaroʻo, ʻeiaha rā e faʻatiʻahia i tō ʻoe hinaʻaro. Te manaʻo ra, tē parau ra ʻoe, e faʻaora te ture, ʻita te ture e faʻaora, papa. Haʻapāpū atu ā ʻoe ia ʻoe i te parau, ʻita te ture e faʻaora, e arataʻi rā te ture ia ʻoe i te Mesia ra. Nā vai ʻoe e faʻaora? Nā te Mesia ʻoe e faʻaora, ʻia faʻatiʻahia tātou i te faʻaroʻo. Tō ʻoe faʻaroʻo, nā te reira e arataʻi tō ʻoe faʻaroʻo i te Mesia ra. E nā te Mesia ʻo ʻoe e faʻaora, ʻeiaha rā e nā te ture. Hōʻē noa taʻi hōhoʻa tāʻu e hōroʻa atu ia ʻoe. ʻIa haere na ʻoe nā niʻa i te porōmu e pura mai te ʻuteʻute. ʻEre? E aha tā ʻoe ʻohipa e rave, haere noa ʻoe, ʻaore rā e tāpeʻa ʻoe? Tāpeʻa ʻoe, ʻia ʻore te mūtoʻi ʻia pāpaʻi ia ʻoe, eʻita te ture e tāuʻa mai, nō te mea, tāna ʻohipa ʻo te faʻaʻiteraʻa ia ē, Faʻaara noa. Faʻaara noa ʻōna ia ʻoe, e ʻuteʻute terā, faʻaea. ʻIa ʻore ʻoe e faʻaea, ʻia haere noa ʻoe, ʻohipa ʻoe ia te reira, e aha rā ia tō ʻō mai? E mūtoʻi terā e tīaʻi mai ra ia ʻoe. ʻO vai ia te mūtoʻi ʻuna i roto i teie vai ra? ʻO Ietu te mūtoʻi. Tē taʻa ra ia ʻoe te ture, e arataʻi noa te ture ia ʻoe i te Mesia ra. ʻUa riro te ture ei ʻorometua e arataʻi ia ʻoe i te Mesia ra, te parau rā nō te faʻaoraraʻa, e ʻere nā te ture, papa. E ʻere roa atu nā te ture, nā Ietu ʻoe e faʻaora. Voilà. Māuruuru, Papi Willy. Mami Germaine, e haere mai tāua i niʻa iho i te haʻapiʻiraʻa i muri mai, haʻapiʻiraʻa nō mūtaʻa iho ra. Nō te aha paʻi te haʻamataraʻa o te pure, nō te aha i te haʻapiʻiraʻa nō mūtaʻa iho ra, mai roto mai i te ʻīrava 9 tae atu i te ʻīrava 22, e taime poto roa tō tātou. Teie nei, ʻaita tātou e taiʻo pauroa mai i teie mau ʻīrava, e hiʻo noa mai tāua i te ʻīrava 9, te ʻōmuaraʻa tē nā ʻō ra, e ʻua hiʻo ʻoe i te ʻati o tō mātou mau metua i ʻAiphiti ra, e ʻua faʻaroʻo ʻoe i tō rātou auē i te Miti ʻUteʻute ra, e teie, rātou e faʻahiti nei te mau mea o tei faʻariʻihia, o tei faʻahouhia i te ʻati ʻĪteraʻera i ʻAiphiti, nō te tātararaʻa mai ia rātou mai roto mai i ʻAiphiti nō te haere i Tanaana, nā roto atu i te mēdēbara, Mami Germaine. Teie nei te faʻahiti ra te ʻīrava 12, Mami Germaine, e ʻua arataʻi ʻoe ia rātou i te pou ata i te ao, i te ruʻi ra, i te pou auahi, e ʻia haʻamāramarama i tō rātou ʻēʻa ʻia haere. Teie nei, tē taʻa ra ia tātou ē, teie te tahi rāveʻa mātāmua o tei hōroʻahia ia ʻĪteraʻera, te pou auahi ʻia haʻamāramarama ia rātou i tō rātou haereʻa. Ia e pou auahi, e pou ata ra. Te faʻahiti ra te ʻīrava 13 ē, e ʻua pou mai ʻoe i raro i niʻa i te mouʻa ra ʻo Tinai, e ua parau mai ʻoe ia rātou i niʻa i te raʻi ra ē, e ua hōroʻa mai ʻoe i te hāpaʻoraʻa e tiʻa, i te ture mau e te peu maitaʻi o te parau tiʻa. ʻĪrava 14, e ua faʻaʻite mai ʻoe ia rātou i te tāpati moʻa nā ʻoe, e ua tuʻu mai ʻoe i te aʻo, e te mau peu, te ture, i te vaha o te tāvini ra o Mōte. Mami Germaine, ia hiʻo na e vau teie faʻanahoraʻa mea raraʻa maitaʻi, e? Mea raraʻa maitaʻi. Te faʻahiti ra o Toromona i te Tohereta, i te pene e toru te ʻīrava hōʻē, tē nā ʻō ra paʻi o Toromona e tau tō te mau mea atoʻa nei, e taime tō te mau mea atoʻa i ʻimihia i raro aʻe i te raʻi ra, e taime tō te fānau, tō te rauraʻa o te mau mea e orahia nei e tātou i roto i tō tātou oraraʻa i te mau mahana atoʻa i CTA. Mami Germaine. I raro aʻe i te faʻatereraʻa, i te faʻanahoraʻa a tō tātou Atua, ua faʻanaho te Atua, faʻanaho mai te Atua i te mau tereraʻa o te ʻohipa, e ʻoia tātou ia auraro maitaʻi. Teie nei, nō tō tātou ra turituri. E? Mami Germaine, e aha te mea o te ʻitehia, te faʻahaʻamanaʻo mai nei te Atua i teie nūnaʻa ʻĪteraʻera, mau nūnaʻa uʻi ʻāpī, ʻere? Nō te mea, terā mau feiā tahito, ua pohe rātou, ʻere? Ua maʻiri rātou, Mami Germaine. Teie nei, e au teie ʻohipa o tei tupu na, e faʻahaʻamanaʻo ra ia rātou, ʻeiaha paʻi ia nā reira faʻahou. Mami Germaine. E parau e tātou ia e nā reira faʻahou, terā hoʻi te reira mau mea o tō tātou oraraʻa. Terā rā, hou e Claude e pāhono atu i te reira parau. Nā reira paʻi taiʻo terā i te vai te tia nei, ia taiʻo terā pāpā e te Roma i te pene toru ʻīrava 20. Nō te parau nō te ture tē nā ʻō ra i teie nei, ʻaore roa e taʻata i tiʻahia mai i mua i te aro o te Atua, i te ʻohipa a te ture ra, nō te ture hoʻi te ʻite i te hara. Nā terā ture haʻapiʻi ia ʻoe te mau mea atoʻa tā ʻoe e rave i te ʻohipa i nō tō ʻoe oraraʻa. Nā terā ture haʻapaʻo. Ia haere na mai tātou i te Taratia i te pene piti ʻīrava 16, tē parau mai ra ʻo Pauro, ʻo tātou rā i ʻite, ʻaore te taʻata nei i tiʻahia i te ʻohipa a te ture, i te faʻaroʻo ra ia Ietu Metia. I faʻaroʻo atoʻa ai tātou ia Ietu Metia, ia tiʻahia tātou i te faʻaroʻo i te Metia ra, ʻeiaha i te ʻohipa a te ture, ʻaore rā hoʻi e taʻata i tiʻahia i te ʻohipa a te ture ra. E māramarama maitaʻi te reira nei. Pāhonoraʻa terā te uiraʻa a terā pāpā. Teie nei. Tātou, e ʻoia i tā tātou haʻapiʻiraʻa nō, e ʻoia i te faʻahaʻamanaʻoraʻa. E parau e tātou e tō teie mau parau. Nā parau nā te Atua hoʻi e pāhono tō ʻoe manaʻo e Claude. Te parau ra Taramo 66 ʻīrava ono, ʻua faʻariro ʻoia i te tai nei e repo marō, ua nā raro noa rātou i te moana i te haere, i reira tō rātou ʻoaʻoa ai iāna. E i roto i te ʻApotarupo pene 22 ʻīrava pae, eʻita hoʻi ʻāruihia i reira, e ʻore hoʻi e mōrīhia, terā rā, e te māramarama mahana, nō te mea ʻo te Fatu ra o te Atua tō rātou māramarama, e te hau a tō rātou e a muri noa atu. Tō tātou ia huru teie mahana e Claude. Poro tō tātou oraraʻa tā tātou e ora nei. Ia tātou tūtava faʻahou, e tāpiʻi ia te mau mea tā te Atua e parau ia tātou, haere tātou i niʻa i te raʻi ia Ietu. Te reira nō tōʻu mau manaʻo iti. Māuruuru Mami Germaine, nā. Papi Willie, nō te pūʻohuraʻa i tā tātou haʻapiʻiraʻa i te poʻipoʻi nei, te uiraʻa, e aha te taʻa-ʻē-raʻa i teie tuhaʻa pure i te tuhaʻa mātāmua. I roto paʻi teie faufaʻa o te pure, Papi Willie, ʻua tupu te pure ʻārueraʻa i te Atua nō tōna haʻapaʻo maitaʻi i te faʻahaʻamanaʻoraʻa i te haʻapaʻoraʻa ʻore a tō ʻĪteraʻera i ʻAifiti e te medebara. E ʻua faʻahitihia te mau ʻohipa atoʻa tā te Atua i rave nō ʻĪteraʻera, te vāhi peʻapeʻa ra, Papi Willie, te pāhonoraʻa a te mau metua tāne, nō taua mau maitaʻi ra e te teʻoteʻo, e te ʻetaʻeta, e te haʻafaufaʻa ʻore i te hāmani maitaʻi a te Atua ia rātou. I roto paʻi i te mau maitaʻi tā te Atua e hōroʻa mai i teie nūnaʻa nei, e ʻaita hoʻi rātou i māuruuru nei. Papi Willie. E i hapa e, ʻaita rātou e māuruuru. ʻUa tano, ʻua tano te reira manaʻo. Mai terā rā manaʻo tā māmī i haere mai nei, faʻahiti ra mau taʻata fānau-ʻāpī-hia paʻi teie, ʻere? Mau taʻata teie ʻo tē ʻore e ʻite i te faufaʻa rahi o te oraraʻa i orahia mai e tō rātou mau tupuna. Teie nei, ʻaita tō rātou mau tupuna faʻahou, ʻo rātou teie e hoʻi nei, e patu faʻahou i te hiero, ʻaita tō rātou i te reira hiero. E patu faʻahou i te ʻāua nō Ierutarema, ʻaita tō rātou i ʻite. ʻO rātou teie e hoʻi nei i muri, ʻia nehenehe te ʻohipa i vāvāhihia e terā ariʻi mātāmua, ʻoia hoʻi ʻo Nepukaneta, ʻia faʻatiʻa-faʻahou-hia. E nā roto i te reira faʻatiʻa-faʻahou-raʻa, e nehenehe ai te pupu taʻata o te Atua ʻia ʻāmuihia i te vāhi hōʻē, ʻoia hoʻi i roto i te hiero, i oti mai te hiero i te patuhia, e nehenehe ai te pupu taʻata o te Atua ʻia ʻāmui hōʻē. Teie nei te ʻāmuiraʻa, ʻo te faʻaʻiteraʻa ia i tō rātou here i te Atua ʻo tei faʻaora ia rātou mai roto mai i te tītīraʻa a tō Paparonia. Teie nei, ʻia hoʻi tātou i roto i te ʻāʻamu o te tamariʻi a ʻĪteraʻera i te faʻatītīraʻahia i ʻAifiti. Hōʻē ā faʻanahoraʻa. Teie nei, ʻua tātarahia mai, mai roto mai te faʻatītīraʻa a te fenua ʻAifiti, te mau tamariʻi a ʻĪteraʻera, e nā mua aʻe rātou e haere mai ai i teie pae i te miti ʻuteʻute, e au ia rātou ʻia papetitohia. Teie nei, ʻua papetitohia rātou pauroa, ʻaita hōʻē taʻata i ʻore papetitohia, te hōhoʻa ia nō te miti ʻuteʻute. Tō rātou taeraʻa mai i teie pae, ʻua pārahi rātou e 40 matahiti. Te mau tamariʻi ʻo tei fānauhia i roto i te reira 40 matahiti. Mea ʻāpī rātou, teie nei, tē toe ra hōʻē tuhaʻa atoʻa, mau terā, ʻo te haereraʻa ia i Tanaana. E aha te ʻohipa tā te Atua i rave i teie mau taʻata ʻo tei fānauhia i te mētēpara, nā roto ia i te pape Ioritana. Te piti rā te reira o te tuhaʻa nō te papetitoraʻa. Nō reira, ʻaita paʻi tātou e nehenehe ʻia parau noa e, mai terā noa tātou e haere tātou i te pātere o te Atua, mai terā noa, ʻaita e ʻohipa e nehenehe e rave. Te ʻohipa tāmāhia. E au ʻia tāmāhia, voilà, te reira te manaʻo pāpū. ʻUa tāmā te Atua i te pupu taʻata ʻĪteraʻera i roto i te miti ʻuteʻute, e te feiā ʻo tei pārahi i te mētēpara 40 matahiti, ʻo tei fānauhia mai i te mētēpara, e tāmā atoʻa te Atua. E nō te tāmā te reira, e au ia rave he faʻaʻīraʻa, voilà, hara. E te tātarahapa, nō te mea ʻua riro te reira i haʻapāpūraʻa i tō tātou tiʻaraʻa i mua i te Atua. Amen. Nō te mea, te parau ra, ʻua ʻite ra, ʻaita rātou e māuruuru, nō te mea, ʻaita paʻi teie uʻi ʻāpī e hinaʻaro ʻia fārerei faʻahou te mau ʻohipa ʻo tei ravehia na i tō rātou mau tupuna, mau metua, tei te ora, teie uʻi e orahia na ia rātou, e nō reira ia rātou i taʻo, i piʻi ai i tō rātou Atua, ʻia haʻamaitaʻi, e ʻia tāmā ia rātou, ʻia nehenehe atoʻa rātou ʻia tomo i roto i te fenua Tanaana. Nō reira, mau hoa here, ʻua hope tā tātou haʻapiʻiraʻa i te poʻipoʻi nei, ʻoia, e ʻārahi te mau manaʻo. Nō reira, ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou, e pure tātou nō te haʻamaitaʻi i tō tātou Atua. Tō mātou Atua, fāriʻi mai i teie pure poto, e tō mātou Atua, ʻia haʻamaitaʻi mai ʻoe ia mātou pāʻatoʻa i roto i te roaraʻa o teie mahana, i roto i te iʻoa o Ietu tō mātou Faʻaora here mau. Amen.